ناٹہِ پھٔلیُک اوس نہٕ تَماہ۔ تیٚلہِ؟ یَس تہِ گوٚژھ مَزٕ لَگُن۔ ناٹہِ پھٔلیُک نہ کینٛہہ، چِچہِ پھٔلیُک۔ نہ، نہ، ناٹہِ پھٔلیُک، ناٹہِ پھٔلیُک۔ چِچہِ پھوٚل چھا ناٹہِ پھٔلۍ سٕے وَنان؟ مہراز دال کیٛاہ منٛگان؟ ہاں؟ دُعا، دُعا چھُ سون ژےٚ سۭتۍ۔ ژٕ کیٛاہ کَرنہِ چھُکھ آمُت یور؟ ژٕ بِہزِ گَری۔ مےٚ دوٚپ چانہِ موٗجوٗب، تِکیٛازِ ژےٚ وَرٲے چھُنہٕ سکوٗنٕے مِلان ییٚتہِ۔ اَدٕ چلو ٹھیٖک چھُ۔ وَن سا، ژٕ اوسُکھ وَنان ولاگ بَناو؟ آ۔ ژےٚ کیٛاہ چھُ ولاگَس منٛز وَنُن؟ تَلَے کیٛاہ بَنہِ؟ کِہیٖنۍ نہٕ۔ ژےٚ کیٛاہ چھُ ناو؟ سہران۔ ژٕ کَتہِ چھُکھ بَسان؟ کنٛگن۔ کنٛگنَس چھُکھا ولاگ وٕچھان میٛٲنۍ؟ آ۔ دۄہَے ہا؟ یہِ ولاگ تہِ وٕچھزِ۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے اور سب اچھے سے ہوں گے۔ تو آج پھر سے ایک بار آپ کی خدمت میں حاضر ہوا، برابر ایک دو منتھس کے بعد۔ سو گائز، آج ہے شادی۔ تو گائز، یہ ولاگ بہت انٹرسٹنگ ہونے والا ہے کیونکہ آج ہے شادی۔ میرے ہاتھ میں اس لیے چاقو ہے کیونکہ مجھے چکن، مرغوں کو ذبح کرنے جانا ہے۔ ژٕ تہِ کھا کاجہِ مےٚ سۭتۍ؟ کوٚت؟ کوٚت؟ کوٗرۍ۔ کوٗرۍ، مطلب کوٗرۍ۔ قۄربان۔ ہاں؟ قۄربان کَرنہِ؟ ہم اسٹارٹ کرتے ہیں ولاگ، لے کے اللہ کے نام۔ تو گائز، آپ دیکھ سکتے ہو، ابھی ہم یہاں پہ مرغے حلال کر رہے ہیں، وہاں پہ صاف کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ میرے ہاتھوں میں آپ خون دیکھ سکتے ہو۔ یہ ہے مرغا، یہ بھی ہے مرغا، دانش یہاں پہ حلال کر رہا ہے۔ ابھی اتنے سارے حلال کرنے ہیں، لگ بھگ چھِ 200 کۄکَر مارٕنۍ۔ وہاں پہ صاف کر رہے ہیں، برابر چھِ جنٛگلَس منٛز۔ یہ دیکھو کیا ویژولز ہے، زبردست۔ زبردست، زبردست۔ گایز، بہٕ چھُسو آوُر، بہٕ چھُسو وٕنکیٚنَس حلال کران۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ کَرو أسۍ کَتھ۔ گائز، ابھی ہم یہاں پہ مرغے ذبح کر رہے ہیں، یہاں سے دانی ذبح کر رہا ہے، قیصر یہاں پہ۔ مہراز دال کیٛاہ منٛگان؟ ہاں؟ دُعا، دُعا چھُ سون ژےٚ سۭتۍ۔ ژٕ کیٛاہ کَرنہِ چھُکھ آمُت یور؟ ژٕ بِہزِ گَری۔ مےٚ دوٚپ چانہِ موٗجوٗب، تِکیٛازِ ژےٚ وَرٲے چھُنہٕ سکوٗنٕے مِلان ییٚتہِ۔ اَدٕ چلو ٹھیٖک چھُ۔ فی الحال کٔرۍ أسۍ ییٚتہِ کۄکَر ذبح۔ چاے چھِ یہِ کیٛاہ؟ چاے سۭتۍ کیٛاہ چھُکھ اوٚنمُت؟ چاے سۭتۍ کیٛاہ اوٚن جناب؟ شاید کُلچہِ، مگر ہُم ہی تِم بَٹہِ وٲلۍ، کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان؟ اوکے، ہم کو دکھاؤ۔ ہم دکھائیں گے سر۔ آپ دکھائیے ہمیں، ہم کو کلچہ کھانا ہے بھائی۔ وٕچھ حض جناب۔ آ، سبحان اللہ، یہ ہمیں لگے گا، دِس وَن۔ ہاں، یہِ تہِ لگہِ اَسہِ۔ اَسہِ چھَنہٕ وٕنکیٚس کینٛہہ تہِ۔ چاے چھِ یہِ کیٛاہ؟ بیٚیہِ دۄدٕ کَہوٕ۔ دۄدٕ کَہوٕ چھا؟ آ، بَڑٕ زبردست گَرِ۔ مہراز چھُ واریاہ سَجان۔ اللہ تعالیٰ تھٲوِنَس وارٕ، بیٚیہِ کٔرِنۍ خۄداے آباد، ہا؟ آمیٖن۔ چلو، ٹھیٖک چھُ۔ وٕچھو أسۍ کَتہِ چھِ کۄکَر ماران؟ جنٛگلَس منٛز۔ أسۍ چھِ بَسٲنی جنٛگلَس منٛز۔ گایز، أسۍ چھِ ییٚتٮ۪ن چاے چٮ۪وان، دۄدٕ کَہوٕ۔ یَپٲرۍ سٲری چٮ۪وان۔ مَزٕ چھا؟ مگر یہِ چھِ وٕلٹہٕ کۄکَر قٕسمَت چھُنہ؟ مگر وٕلٹہٕ کۄکَر قٕسمَت۔ ہیلو۔ ہاں؟ کیٛاہ؟ فاینلی گایز، اَسہِ مۄکلٲے کۄکَر مٲرِتھ، صاف کٔرِتھ۔ یہِ چھُ ناگُک آب یَپٲرۍ۔ ٹھیٖک چھا؟ ییٚتٮ۪ن چھُ یہِ جنٛگُل۔ ابھی جاتے ہیں گھر۔ أسۍ وٲتۍ شاید، آ، أسۍ وٲتۍ واپس۔ ییٚتہِ چھُ وازٕ پازٕ آمُت، بیٚیہِ چھُ اَسہِ کاجوٗ، کاجوٗ، ہاے کر۔ یَپٲرۍ چھِ وٕنکیٚنَس وٕر چلان۔ لیکن گائز، آج مل مٲنٛز ہے، جس کو کشمیری میں مل مٲنٛز بولتے ہیں نا، وہی آج۔ مٲنٛزِ راتھ، مہندی رات کل ہے۔ یِم گٔے پنٕنۍ وازٕ، خاندٲنی وازٕ، یہ ہمارے گھر میں ہوتے ہیں۔ یہ مین وازہ وہاں پہ ہے، کہاں گیا؟ وہ سفید لگا کے۔ اوکے۔ فی الحال چھِ أسۍ بِہِتھ۔ برابر تۄہہِ کھیوٚمُت، گژھو گرٕ کِنہٕ کَتھ گژھو؟ گرٕ گژھو۔ ییٚتہِ بیٚہمو نا؟ ییٚتہِ بیٚہمو نا؟ یہِ کُن وٕچھ کیمراہَس کُن۔ ییٚتہِ بیٚہمو نا؟ کیٛاہ اوس کٕنان ژٕ؟ مِسٹر عادل۔ بیٹھ ہا۔ زٕ روزِ آلہٕ مےٚ کَرُن، توتہِ گوٚو نۄقصان، اوٚڑ مےٚ تَتھ۔ وَن سا سَر، تُہۍ چھِو ٹھیٖکٕے؟ بس۔ کینٛہہ ؤنِو خاص کینٛہہ؟ نہ، بس۔ سہل۔ ژٕ وَن اَسہِ صٲبا کینٛہہ؟ ژٕ وَنکھٕ کینٛہہ؟ کینٛہہ وَنکھٕ ژٕ؟ ژےٚ گٔے اوترٕ یہِ کیٛاہ ووٚن ژےٚ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شِیر۔ ہیلو دوستو، کیٛاہ حال چھِ؟ بہٕ چھُس آوُر، تَوَے چھُس نہٕ ہٮ۪کان بہٕ ولاگ بَنٲوِتھ کِہیٖنۍ۔ اَتھ خٲطرٕ یہِ معذرت۔ ہا؟ بہٕ چھُس آوُر، بہٕ چھُس ہٮ۪کان ولاگ بَنٲوِتھ کِہیٖنۍ۔ أسۍ ہٮ۪کو نیکسٹ ولاگَس منٛز۔ تیٚلہِ نہ مسلہٕ سٲری، دِ۔ اَسہِ کُس کُس؟ تَلا بیٚیہِ کُس آسہِ؟ بیٚیہِ ما فرماو کینٛہہ؟ جناب، أسۍ چھِنہٕ باپار۔ بیٚیہِ ما فرماو کینٛہہ؟ میٲنۍ چَنَل، دوٚپُس، گایزَن وَن، دوٚپُس، میٲنۍ چَنَل کٔرِو تھوڑا فالو۔ بیٚیہِ کٔرِو سبسکرایب۔ کیٛاہ چھِ سا، کیٛاہ چھِ چَنَل ناو ژےٚ؟ ساگر سجوٗ۔ ساگر سجوٗ۔ @gmail. ژےٚ کیٛاہ چھِ چَنَل ناو؟ مےٚ چھُ ناو مِسٹر اعجاز، اعجاز کشمیٖری DM۔ اعجاز کشمیٖری DM، اس کو DM کرو، ٹھیک ہے؟ أمِس چھِ ریٖل تہِ وایرَل گژھان، بیٚیہِ چھِ أمِس گژھان فیس بُکَس پٮ۪ٹھ مِلیَنَن منٛز ویوز۔ مِلیَنَن، بِلکُل، بِلکُل۔ آ، تہٕ أمِس کٔرِو سبسکرایب۔ باقٕے چھِ، سبسکرایب کٔرِو۔ باقٕے وازٕ، خبر وازٕ کیٛاہ کران یَپٲرۍ؟ وازا۔ گائز، وازا لوگ یہاں پہ بنا رہے ہیں۔ بیٚیہِ زَن بہٕ اَکھ کَتھ۔ ہاں۔ اَسہِ اوس نہٕ ناٹہِ پھٔلیُک اوس نہٕ تَماہ۔ تیٚلہِ؟ یہِ حض تہِ گوٚژھ مَزٕ لَگُن۔ ناٹہِ پھٔلیُک نہ کینٛہہ، چِچہِ پھٔلیُک۔ نہ، نہ، ناٹہِ پھٔلۍ، ناٹہِ پھٔلۍ۔ چِچہِ پھوٚل چھا ناٹہِ پھٔلۍ سٕے وَنان؟ یہاں پہ دیکھو گائز، وازا لوگ کیا کر رہے ہیں، زوم کر کے دیکھتے ہیں۔ یَتھ آسہِ دُہٕے یوت، مگر بَناوان چھِ۔ پَتہٕ کَرو أسۍ ژیٖرۍ وۄنۍ اَصٕل پٲٹھۍ مُلاقات، نا؟ آ۔ شامَس تھاوو یَتھ منٛز، ہے، یہِ وَنہِ نا، شامَس تھاوو یَتھ منٛز بٔرِتھ۔ کیٛاہ؟ ناٹہٕ واٹہٕ تھاوو۔ چلو، ٹھیٖک چھُ۔ اوکے سَر، تھینک یوٗ۔ یہِ گٔے مِٹھٲے ٹٮ۪نٛٹ والٮ۪ن خٲطرٕ۔ یَتھ کَرو أسۍ اَکھ ٹرٛاے گۄڈٕنٮ۪تھ۔ باقیَس کیٛازِ کَرو نہٕ ٹرٛاے؟ یَتھ کَرو أسۍ ٹرٛاے۔ یہِ چھُنہ دَپان کیٛاہ تام مَکٲے، چھِ أسۍ پننہِ کھیتہِ منٛز وۄپداوان یہِ۔ چلو بھائی۔ چندہ چھُ یالہٕ، مےٚ نَے وٕچھی۔ بسم اللہ الرحمٰن الرحیم۔ یہِ چھُ ٹٮ۪نٛٹ والٮ۪ن زالُن۔ مےٚ چھُ ییٚتہِ تُلُن ویٖڈیو۔ ترٛاو ژٕ یَتھ، تھاو ژٕ ترٛٲوِتھ۔ بسم اللہ۔ پَکھ سا۔ پَکھ سا۔ اللہ، وۄنۍ، وۄنۍ، وۄنۍ ژٔلِی مٲلا وٲلا۔ دَہ۔ اللہ۔ پَتہٕ دِژ میٛانٮ۪ن شُرٮ۪ن بانہٕ کَنہِ تہِ مےٚ۔ ہے، اَنُکھ حض۔ ؤلِو، ؤلِو، ہلم دٲرِتھ ؤلِو۔ اولی آسہِ ٹوٗکرِ سۭتۍ۔ آ، یہِ چھِ ٹوٗکرِ سۭتۍ۔ تھاوَکھ کَتھ منٛز، أمِس چھِ یِم کینٛہہ۔ یِم گژھِ خۄش گژھٕنۍ، یِم چھِ یہِ پَنٕنۍ، یہِ چھِ اَسہِ رِشتہٕ دار تہِ۔ یہِ چھُنہٕ مگر تۄہہِ پَے کینٛہہ۔ تُہۍ کیٛاہ؟ یہِ حض چھُ یِمَن زیُٹھ۔ کَر ژٕ أمۍ سٕے حوالہٕ۔ تو گائز، یہاں پہ ان کو مٹھائی دی جا رہی ہے۔ ہاں، شاباش۔ یِم گٔے پَنٕنۍ یار، یہِ گوٚو مےٚ پٔرسنل یار۔ اچھا۔ یہ میرا پرسنل یار ہے۔ یہِ گوٚو پٔرسنل یار، رَٹھ حض۔ أمِس دوٚپ بہٕ کُس گوس، أمِس دوٚپ بہٕ کُس گوس۔ بَش لال۔ ہے، ژھٕنِو۔ ییٚمِس تہِ حض چھُ دیُن، رٔٹِو۔ نہ، نہ۔ أسۍ ٲسۍ خاص دوست۔ آ، دۄہ لوٚگ یہِ تۄہہِ یور۔ تُہۍ ما بیٖٹھِو ژےٚ مےٚ؟ یہِ گوٚو مےٚ بیٛاکھ پٔرسنل یار۔ اچھا۔ ییٚمہِ سۭتۍ چِچ پھٔلِک ملال گوٚمُت۔ یہِ گوٚو سانہِ طرفہٕ گِفٹ۔ شُکریہ۔ Thank you so much, bro. یہِ گوٚو مےٚ بیٛاکھ یار، یُس اکھ بوٚڑ بار کِرٛییٹر چھُ اَسہِ ییٚتہِ۔ DM کشمیٖری۔ DM کشمیٖری۔ سٲنۍ چَنَل کٔرِو زیادٕ سے زیادٕ فالو۔ مہربٲنی، مہربٲنی۔ بس۔ بس۔ اَسہِ گژھِ ہے پُلاس، سُہ چھُنہٕ دِوان کانٛہہ۔ أسۍ کَرو اَتھ فِٹِنٛگ۔ سُہ ڈایلاگ یارو، کیٛاہ وَنان، یہِ گژھِ نہٕ حض۔ وَن سا، ژٕ اوسُکھ وَنان ولاگ بَناو؟ آ۔ ژےٚ کیٛاہ چھُ ولاگَس منٛز وَنُن؟ تَلَے کیٛاہ بَنہِ؟ کِہیٖنۍ نہٕ۔ ژےٚ کیٛاہ چھُ ناو؟ سہران۔ ژٕ کَتہِ چھُکھ بَسان؟ کنٛگن۔ کنٛگنَس چھُکھا ولاگ وٕچھان میٛٲنۍ؟ آ۔ دۄہَے ہا؟ یہِ ولاگ تہِ وٕچھزِ۔ ژٕ چھُکھ وٕچھان ولاگ؟ نہ۔ ژٕ وٕچھان عماد؟ آ۔ اَیان، ژٕ وٕچھان؟ آ۔ ٹھیٖک چھُ۔ یِم گٔے سٲری مےٚ دوس۔ عفان چھا وٕچھان؟ آ، آ، مےٚ کُن ہا، مےٚ کُن۔ بہٕ چھُس نہٕ وٕچھٲنی۔ یہِ تہِ چھُ وٕچھان۔ نہ، نہ، بہٕ چھُس نہٕ وٕچھان۔ ہے، یہِ گوٚو مےٚ بوٚڑ بار فین۔ آ، جناب، جناب۔ دانہِ چھُس لۄکٹہِ پٮ۪ٹھَے۔ چلو، ابھی یہ ریڈی نہیں ہوا، ریڈی ہو کے پھر آپ سے بات کریں گے۔ پہنچا گھر، ابھی لگ بھگ 12:30 ٹائم ہو رہا ہے۔ گھر پہ کوئی نہیں تھا، تو فی الحال کل مہندی رات ہے، تو دکھائیں گے آپ سب کو جتنا ہو سکے گا، کیونکہ میں بزی رہتا ہوں، کام ہوتا ہے، تو ولاگ بنانا تھوڑا ہیکٹک ہوتا ہے۔ تو ملتے ہیں کل انشاءاللہ، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں، اللہ نگہبان، فی امان اللہ۔